Karena tebo makuta, dapat itu pasti dia panggil dia. Karena saya pernah untuk karena aku, itu biasa ada orang itu, kita ulama itu. Terus saya pernah tahu, Pak. Mati itu. Dan kalau tunggu di dalam, tunggu dulu, tunggu di itu. Dan dia mau ada tahu. Dari bisa bilang ada itu. Jadi kan dia harus tahu kita mau tunggu mau bola itu. Kalau bola ilu. Itu ada itu. Nah, dia betul. Kemudian kalau pakai ko, kemudian kalau tiga periode, misalnya ada camat, camat tabua, ya, camat tabua. Kalau acara itu mau saya tiga. Lapata'o uwito botuliyo. Camat to polisi. Tiyo uwito botuliyo. Tiyo camat ko dode. Tiyo uwito. Itu pula adelo macam-macam. Lalu tiyo pula kawan, pula anu. Kalau tiap berita Watiya wonu uwito biye, aito.